Bismilláhir Rohmánir Rohím. Assalamu aléikum wa rahmatulláhi wa barakátuhu. Dec bidec thibir sóinna fúnoinna dini bái boinain beggúnore salam ar dua. Allah pak subhánahu wa taala onora ze ziyán mazé asón iyán mazé sehet afiyotor sáte rakók. Aijja mongolbar, Septemboror 14 tarík, 2021. Dec bidecor kissú taza hóbor loiyóre bout din fore onorar sámne aiccí. Allah pak subhánahu wa taalar meherbani ar fozolor cúkuriyar fore onorar cúkuriya. Ei biyaramor cómor moidde onora nizor mukhlisana dua loiyóre beci yad goijjón, ziyánor duara alhamdulillah zibá cáda kúnor mikdar komi gílgoi beci, ekebare hótarar hañsahasí aigílgoi, 73 házar foijjonto óigílgoi. Ibá ekebare fál diyóre dui dinor moidde alhamdulillah bariyóre 1 lak 46 házar foijjonto, der lak foijjonto foóñicce. Iín onorar dua baade ar kissú noó buli buzír, Allar meherbani baade. Endilla onora zodi senel ibáre yó zodi nizor mukhlisana duar moidde cámil goille ba nizor yador moidde hámicá rakíle, sabskraibo endilla fál diyóre baronor moidde deri nolaibo. Aijjar foóilar hóbor óilde, Bangladecor moidde asé de Ruáingga ólore Bangladecóttu Bormát ferot fathonor befare Raciyar hañsé sohozugita saiyé Bangladecor wozire hárijiya, yani forrasthromontri doktor A K Abdul Momen. Goto roibar din Bangladecor moidde asé de Raciyar sofir Alekzandar Bikentebis zeéñtte doktor A K Abdul Momenor cakkator moidde mulakatolla aiccé, ettor moidde e dorhas goijjé. Aijjar dusra hóbor óilde Israilor de Arob mamalikor befare becórmir, begairotir, Arob ólor sáñte héyanotir bosór furti. Zeçé Muttahada Arob Amirat de Bahrain Marakecor protinidhi óle Israili sofir ólor sáñte jocnor moidde cámil óibo, kúcir moidde cámil óibo. Akwame Muttahada yani UN or moidde asé de Israilor numainda doftore kissú Arob dec ólor sáñte ze muahadaye Ibrahimi óiye Israilor sáñte ibár bosór furtir munasebot loiyóre uggúa program raikké, zibár moidde hoiyek decór sofir ólore dawot diya giyé. E program ibá raká giyé New Yorkor moidde, New Yorkor cómo mutabek Septemboror 13 tarík dinor 12 baje Yohudi ekkán morkozor moidde. Hóboror report mutabek e program moidde UN or moidde asé de Israilor protinidhi Jalad Ardane tokrir goribo. Ar ei program moidde Arob Amirat, Bahrain, Marakecor sofura ólore protinidhi sofir ólore dawot diya giyé. Zeçé Akwame Muttahadalla Amerikar sofir edde endilla hoiyekkán Arob decór sofir ól házir óibo buli acá gora zar. E hotá kabile zikir de ki Muttahada Arob Amirat edde Bahraine goto bosór Septemboror 15 tarikor moidde White Houseor moidde Amerikar Donald Trumpor maiddome Israilor sáñte taallukat kaim goribo hoiyóre wada goriyóre dostahot goijjé. Yar fore December 2020 or moidde zaiyóre eibábe Israilor sáñte Marakece yó nizor cukti goijjé. Ei duni cuktire Arob dec ólor moidde totbiyokle héyana, yani héyanotor cukti ba begairotir cukti ba becórmir cukti hísabe tabir gora za. Ar arekkán hóbor óilde Saudi Arobor moidde uoror tobkar zimmadar ólore nizor fodottu fálai diya zar. Saudi Arobor moidde sorkari zimmadar ólore nizor fodottu fálonor silsila ián bout din agelóti jari asé. Ebar Cáh Salmanor kúsusi hamor zibá wozir Naser bin Abdur Razzak bin Yusuf An-Nafisi asé, ibáre nizor fodottu, yani nizor monsobottu fálai diya giyé. Saudi Arobor sorkari news agency report mutabek Cáh Salmane ek formanor zoriya Naser An-Nafisire nizor fodottu fálai donor sáñte sáñte Abdul Aziz bin Ibrahim bin Hamd Al Faisalore ibar zagar moidde thík goijjé. Naser An-Nafisire nizor fodottu fálai donor befare cáhi formanor moidde honó doronor haron wajá boyan gorá no za. Goto dui ek bosór lóti Saudi Arobor moiddé becá-becí manúic ólore nizor monsobottú endilla fálai diya giyé, zinor uore korrapconor, yáni dandalir elzamat laga giyé. Tobsora goróinnar héyal óilde, Saudi Arobor moiddé eibábe korrapconor elzam lagaiyóre manúic ólore nizor monsobottú fálai don ba gereftar goron, in becbák Wali Ahad Muhammad bin Solmanor mukálefin ólor jomaator moiddé anjam faa zar. Ar arekkán hóbor óilde, Akwame Muttahedar Hái Komicnar Afganistanor douror moiddé aiccé. Awa Niuz Ejensir report mutabek, Afganistanor rifuji ólor zimmadarir moiddé asé dé Akwame Muttahedar Hái Komicnar, zibar nam Filippo Grandi, iba nizor ek twitor moiddé hotá hoiyé dé ki, iba Afganistanor douror moiddé insani zoruriyat ólor ar endilla rifuji ólor surote halor jayeza loibo, tadaruki, yáni talaci loibo. Afganistanor moiddé juddó edde bodaamoni ba sikiuriti homonor surotor uore, zeibábe Afganistanor moiddé uggúa musibotor ba perecanir halot boinné, ibar moiddé ar Talebanor sóktir dára manúic ól dóraiyóre Afganistanottú górbari sári zaibolla ze eggúa erada goijjé, ei obostár moiddé Afganistanor surote halor jayeza lon beci ahám buli hoiyé UN, yáni Akwame Muttahedar Hái Komicnar. Mukabela Filistinor azadir ekkán wahed rasta buli hoiyé Hamasor torjuman. Hamasor torjumane nizor ek boyanor moiddé hotá hoiyé dé ki, estekamot, yáni mukabela óilde Israilor sáte mukabela goron Filistinor azadir cúdu ekmatro rasta. Filistini koum ólore zukaibolla hoiyóre, mojbur goríbolla hoiyóre, fura ekkán zomana lóti kucíc goijjé Israile, kintu kamiyab no ó. Hás gorí goto hoyek din age Zolbu jelottú sóuwa Filistini bahádur koid ól Israili jelottú neeli zonor, neeli zaifaron ba yíanor moiddé kamiyab on, yían Filistinolla buli bout boro kamiyabi ar Israilolla bout boro nakamiyabir alamot buli hoiyé. Hamasor zimmadare aró e hotá hoiyé dé ki, Saiful Kudus namor ze juddó óiye, ibáttu lóti Israilore nizor dilor moiddé e hotá buzí loiyé dé ki, Hamasor sáte eibábe ba Gazzar Filistini ólor sáte mukabela goron tarár dára sombob no, mumkin no. Yíanolla buli ítara Filistini ólor uore 2006 lóti eibábe muktalif muhasara ól, zomini, hawai muhasara ól gorí aiyér. Hamase nizor boyanor moiddé aró e hotá hoiyé dé ki, Yohudi óle nizor nakamiyabire buzí fariyóre ba nizor bóbiccot, mustokbel hóraf dé yían buzí fariyóre, Filistini ólor uore zeibábe hawai ba zomini bábe endilla muhasara gorí raikká ar gair kanuni bosti ól tamir gorát asé, Filistini elaka ólore Yohudi rong dibolla buli kucíc gorér. Mozid aró e hotá hoiyé dé ki, ehón wokto aigiyói endilla doholdar Yohudi hókumot Gazzattu wafes zaibolla. Goto háliya sombad din abaró masum Filistini ólor uore doholdar Israili bahini óle hamla goijjé. Yohudi midiyar dawa óilde Israili bosti ólor uore roket hamlar juwabor moiddé sombad din beinna Gazzar moiddé hoyek zagar uore bombari gorá giyé. E riportor moiddé aró e hotá hoó giyé dé ki, Israili jongi toiyara zin asé, iíne Gazzar moiddé hoyekkán zagare nicána banaiyé. Besorkari riport mutabek doholdar Israili hókumotor jongi toiyara óle Baitulláhiya namor ek zagar moiddé ekbar, Rafa namor zagar moiddé kéti holar zomin ólor moiddé tinbar, Khan Yunus namor elakar moiddé duibar roket fayar goijjé. Kintu e foijjonto Israili hamla ólor moiddé hodún nuksan óiye, inor tofsilat faa no za. Aziyar taza hóbor eddur, abar incálla joldi taza hóbor loi onorar samne aiccum buli acá gorí. Eton foijjonto ejazot sai. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.